ขอเล่าเรื่องประวัติส้มป่อย ส้มป่อยนี่มันเป๋นพืชผลไม้มงคลครับ เปิ้นจัดงานอะหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างเปิ้นก็จะใจ๊ส้มป่อย เพราะว่าเป๋นสิ่งตี้จะทำหื้อเฮาปลดป่อย ปัดเคราะห์ปัดภัยอะหยังก็ใจ๊ส้มป่อย นะครับ ยื่นโยงบอกกล่าวเตวบุตรเตวดาทุกอย่างต้องมีน้ำส้มป่อยนะครับ ส้มป่อยนี่ความจริงในประวัติตี้เปิ้นเล่ากั๋นมา ในเดิมทีเนี่ยมันก็มีเกิดจากสมัยยุค โอ้ อาจจะหลายพันปี๋ เปิ้นว่ายุค สมัยสัตว์สิ่งงัวควาย โอ้ ฮู้ภาษาคนได้นะครับ ก็มีควายตั๋วนึ่งจื้อควายทรภา ควายตั๋วนี้มีฤทธิ์เดชนักนะครับ มีเมีย 1,000 ตั๋วนะครับ โอ้โธ่ แล้วก็ยังบ่ปอนะครับ เขาเนี่ยเป๋นเปื้อนกับเตวดา ต๋นนึ่ง วันดีคืนดี เตวดาน่ะจะเหาะจากสวรรค์ลงมาแอ่วหา มาเล่นสะกา เล่นไอ้หมากรุกตวยกั๋น ไอ้ควายทรภานี่ก็ อยู่ดีอยู่ดีก็ขึ้นไปบนสวงสวรรค์นะครับ ไปแอ่วหากั๋น เยี่ยมเยียนกั๋น มีคราวนึ่งนะครับ เตวดาลงมาแอ่วหาเจ้าควายทรภา ก็ปรากฏว่ามาหันหน้าควายเปื้อนฮักเนี่ย ทำไมถึงมีก๋านหมอง เกิดความหมองหม่น หน้าหมองหม่นเมี่ยงเนี่ย ก็ เอ๊ะ สงสัยว่าเปื้อนเฮานี่อาจจะมีเคราะห์ มีภัย ก็เลยขอดูฤกษ์งามยามดี ดูลายตี๋นลายมือนะครับ โอ้ เตวดาฮู้ทันทีว่าควายทรภาเนี่ยก่ำลังจะมีเคราะห์ภายในอันบ่เมินนี้ คือจะต๋ายนะครับ จะต๋ายกับลูกตั๋วเก่าตี้เป๋นตั๋วปู๊ ควายตั๋วใดตี้เป๋นตั๋วปู๊จะต๋าย จะถูกควายตั๋วปู๊ ทำพิฆาตต๋าย ควายทรภาก็เลยประกาศ เอาฮ้องเมียมาทั้งหมด 1,000 ตั๋ว ประกาศใผมีลูกตั๋วปู๊หื้อฆ่าขว้างหมด บ่หื้อสืบเจื้อสืบตระกูลนะครับ โอ้ เถิงขั้นตี้นี้ก็ ควายตังหลายเปิ้นก็ปฏิบัติตั๋ว มันมีตั๋วนึ่งนะครับ เป๋นควายเมียตั๋วสุดท้าย ก็ก่ำลังต๊องไส้อยู่ เพราะความฮักลูกครับ ก็ได้หนีออกจากคุ้มของพญาควายทรภา หนีเข้าป่าไป ไปอยู่ในถ้ำ ไปอยู่ในถ้ำเมินเข้าๆ จ๋นเกิดลูกออกมาเป๋นตั๋วปู๊เหมือนกั๋นนะครับ ก็ใส่จื้อหื้อใก้เคียงกับป้อมัน ป้อมันจื้อทรภา ใจ๊จื้อว่าลูกทรภี ก็ปรากฏว่าควายทรภีตั๋วเนี้ยใหญ่ขึ้นมา อยู่ในถ้ำเมิน แม่บ่หื้อออกไปตี้ไหน จ๋นใหญ่เป๋นหงานงบละ เป๋นควายหนุ่มหล่อ ก็เลยถามแม่ว่า ป้อเป๋นใผ รบเร้าตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน เอาจ๋นควายแม่ของ เจ้าทรภีนี่ก็กึ๊ดว่าจ๋ำเป๋นต้องบอกลูกละ เพราะว่าใหญ่ละต๋อนนี้ ก็เลยบอกหื้อลูกว่า ป้อของเจ้าจื้อทรภา เป๋นควายมีฤทธิ์มีเดช ใผบ่กล้าจะทำลาย เป๋นควายตี้ใหญ่ มีเมียตึง 1,000 ตั๋ว แม่นี่เป๋นคนตี้ 1,000 นั่นน่ะ เป๋นตั๋วตี้ 1,000 นั่นน่ะ ก็เลยแม่ฮู้ตั๋ว เพราะว่าป้อเนี่ย โดยมีเตวดามาทักทายว่าจะต๋ายกับลูกตั๋วปู๊ ก็เลยเกิดความกั๋ว ใผมีลูกตั๋วปู๊หื้อฆ่าขว้าง แม่ก็กั๋วลูกเกิดมาเป๋นตั๋วปู๊ แม่ก็เลยต้องหนีเข้าป่ามาอยู่ในถ้ำนี้ จ๋นลูกเกิดใหญ่มาเนี่ย เจ้าทรภีก็เกิดแค้นในใจ๋ นะครับ ว่าจะไปตระเวนเซาะหาป้อ เอาเขาก็ลักฝึกวิทยายุทธในถ้ำนะครับ ขวิดบ่าหินพ่อง โจนบ่าหินพ่อง ต๋ำบ่าหินนะ เอาจ๋นบ่าหินแตกลุบๆ ควายทรภีก็มีฤทธิ์เดชกล้าแข็ง แล้วก็ปอลักหนีเอาแม่มา มาเซาะหาควายทรภา ปรากฏว่าเตียวไปหลายวันหลายคืน มาปะฮอยตี๋นควายตั๋วนึ่งใหญ่มาก ก็กึ๊ดว่าคงจะเป๋นพญาควายทรภา ก็เลยต๋ามเข้ามา ต๋ามฮอยตี๋นมา มาปะเข้าใส่ควายทรภา ควายทรภาก็ถามว่าเป๋นลูกของเต้าเล่าใผ แกก็บอกคือเป๋นลูก ควายทรภาฮู้ว่าเป๋นลูกของตั๋วเก่า ก็เลยงอมเข้า จะฆ่าละ จะขวิด ต่างคนต่างสู้กั๋น ป้อกับลูกสู้กั๋นไปสู้กั๋นมา ทีนี้ลูกเนี่ยเกิดแฮงหมดก่อน ก็เลยถอยเอาโก้นไปต๋ำเข้าใส่ต้นไม้ต้นนึ่ง มีเครือเขาหวาน แล้วก็มีใบหล่น น้ำในต้นไม้น่ะหล่นลงตกใส่ก๋างหลัง เกิดมีพลังขึ้นมา ก็เลยสู้ป้อ ขวิดป้อต๋าย ทำหื้อป้อต๋ายไปด้วยฤทธิ์น้ำอันวิเศษอันนั้น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นน้ำส้มป่อยนะครับ น้ำจากขังจากใบส้มป่อย ก็ไปทรภาต๋ายไป คนตี้ มนุษย์เฮาคนใดตี้ฆ่าป้อฆ่าแม่ เปิ้นจึงฮ้องลูกว่าทรภีนะครับ ลูกทรภี เป๋นได้ต๋ำนานมา ต๋ำนานของส้มป่อย มาเถิงบัดนี้นะครับ